Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbai eti nda bata patua mangarangi angu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndeta dehan na pulu na Miri, malu ta mayangu. Do Miri Ala Ama ma maninggu la awang majangga, Ama ba wamanggu la tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu. Mamunung ku la rehi na yena Miri, mata rua na Ngahu Matua mu na maninya manu la eti la kananding ma, kanadu mbuhang manya la pingrong na pulu piaka li panaung. Pulu piaka arua Miri, ningga ma kala wanjir la patingrong na pulu piaka li panaung. Amin. Angu mbuhanggu, na pulu na padeha nda la rehi na yena, welingu la buku wasiat iya. Na pingina, na anana hamatuna na amana. Danielu na kawudu 5, la mata 13 lupa la mata 31. Na pamanginjir nda, yadu yaka, la mata 22, nama wana. Taka nuna maramba Belsyasar, anana, dau mbuhangu papawawangu wikimu, yapa kau pinya kai mbu ndaba na Miri. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Like father, like son, la hilu Inggris na. Na ihina, na wua ai, yaka na kanabu, nda na marau a welingu la pingi. Na hilu ya na yadu ya, bana pamaunya na hori na anana, ya ngumaya na hori na na amana. Na hori hada, na ma ndia padeningu, na muda mai pa la pakiku ninya. Welingu la hori na mahamu. Na hori kanandingu akatu, na rihi muda mai pa la pahili payemangu la ana, welingu la kanandingu mahamu. Na luhangu la wikina na maramba Belsyasar. Na kiku ai lulu maanya na hori na amana na maramba Nebukadnesar. Na pajangga eti wikina la hangga nai Allah. Taka i Allah duna, na mawuanya kuwaha dangu mangarang. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Ndia wangu nimanya inya na njala na na amana. Taka nyuna hili palaku mana nyai na manjala. Na maakatu hamana na papalaku na na amana. Na wundana yayaka bana hili ngalanya na hukungu welingu lai Allah. Hamana na hukungu pangalana na amana. Ama dangu anana na pahama yangu na hukungu palatanya na akatuda. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Nyuta ba beri ina amata, matawa katarimangu. Kanadu, yaka taluri wanya na hori luri pangadangu akatu, lupangu ma bada katundungu da ananda. Ya ba tuna matawa katapapiakangu, katapangitangu hori hada mapadeningu la ananda. Yaka tangitangu kai hori luri ma ndia padeningu la ina amanda, matawa katapapiakangu ka ambuta hili kikungudu la paluri wanya na pangadangu akatu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Matawa katakaraiya i Ngahu Matua, kana kapipita dangu kahani manunda, bata karadaku la li pareta nai Miri Allah. Na hilu na wua ai yaka na kanabu nda na marau a welingu la pingina bawana, kandumana na mahamu a dangu kana pangalangu na mahamu. Amin. Mala ta hamayangu. Hala manyaka Miri la patingrong na pulu piaka li panaungumu, mamonunggau mata arua. Kau putu uru luanda lima aru kama daung na Ngahu Matuamu, lupangu na pulu na parongu ma la rehi na yena, bama kataku ya, bama palaku ya, la da luri na pawuamu nggama. Amin. Angu mbuhanggu, kuputunu na padihanda la rehi na yena, ambu maruambadu la pa-like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehi na yena la angu mbuhanda mbu ndabadaka. Da tau nama pawai lai Miri dangu nama rinjungu la patanda ya Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta bata mariangga pandulangu, la dalu bata bua baruya na pulu nai Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda we mangulungu, we maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.